Nwane yɛɛ abahola yɛamaa Nzema aliboa? Kyesɛ yɛawula Tumivolɛ Kaku Aka mɔɔ tɔ zo nsa, ɔsiane ti a le kɛ ɔdwenle Nzema ne anwo. Yɛhɔ yɛɛ yɛ nyɛvolɛ, ɔboalekɛ yɛngola dwazo, yɛngola tendɛ. Yɛhɔ yɛɛ yɛ bubua, bubua noko deɛ ɔndwazo ɔntia, yɛ Nzema mgbabula ne mbɛlɛra, ɔnam kɛ yɛngola tendɛ. Na yɛngola dwɛkɛ kpɛlɛ ati, mɔɔ ɛnɛ kɛ bɛyɛ yɛ la, yɛɛ bɛfa bɛyɛ yɛ a. Bɛmaa yɛhɔ Ɛlɛmbɛlɛ na yɛɛ yɛnyia debie. Adamus mɔɔ le Adamus mɔɔ bɛlɛyɛ wɔ Saloma ne ɛhye ne. Saa nɔsolɛ nu, bɛdabɛ mɔɔ bɛkɔ gyima ne, bɛkpɔne na bɛba Esiama station ɛkɛ ne a. Ɛnee mediema, ɛnee ɔyɛ ɔkpɔlɛ. Ɔkpɔlɛ kɛ, bɛdabɛ mɔɔ bɛfi. Saa Haibaa si ne anu bɛlɛfi la. Ɛnyɛ te kɛ, Nzema ne bie ɛkusi bɔ kɛ, tundɛ ndɛma nu ndɛ me mbɛla. Mɔɔ bɛbia kɛ, ayɛne ntɛm, ɛnɛ yɛbɛhyia wɔ he, yɛkɔ he, Mfantema ngome, Akyemma ngome, Nsandrama ngome, Anwonama ngome, ɛnee yɛbisa kɛ, Nzema, nzɔne nta ne ngome yɛ yɛyɛ yɛ, dukɔ, yɛ mgbanyima mɔ ɛ, nzɔne nta ne ngome yɛ yɛyɛ yɛba. Ɛnɛ wɔwie university. Ɛlɛka okada. Wɔ abrɛ mɔ egyima ba le ti gyaka zo. Wɔ ɛkɛ zɛhae a. Ah! Nzema. Nzema. Bɛmaa yɛdwazo. Yɛbɛdie ma Nzema, yɛkɔ do bɛ. Bɛmaa yɛdwazo. Bɛmaa yɛdwazo. Bie yɛ wuru. Mɔɔ mɔ frɛ bie. Ghana Gas ne sama yɛ. Anyɛ ɛleka bie Ghana Gas wa. Anyɛ yɛ mgbanyima mɔɔ bɛngola bɛmaa. Anyɛ bɛtua bɛ kakɛ. Anyɛ sane bie ɛlɛtu la. Bɛtua bɛ kakɛ. Na wɔnyɛ kɛ maa Nzema. Wɔnyɛ kɛ maa Nzema. Mbɛlɛra, Ezinlibo mgbanyima kɔsɔɔti mɔɔ yɛado bɛ wɔ ɛkɛ la kɛ, dɛba ne, ɛnee yɛnlɛ awie. Edwɛkɛ kɛmɔ kɔsɔɔti mɔɔ ɛnɛ yɛlɛka la, ɛnee yɛsiezie. Noko nwane anrɛɛ ɔdi yɛ ti a, dɛba ne yɛnlɛ awie mɔɔ ɔdi yɛ ti. Na yɛnla yɛnyia yɛ kamavolɛ, mɔɔ folɛ ye Tumivolɛ Kaku Aka. Kɔsɔɔti mgbavolɛ mɔ, mbɛlɛra mɔ, mgbanyima mɔ kɔsɔɔti mɔɔ bɛwɔ Nzema la, ɔle bɛ ti. Na mmom, yɛhyɛ yɛ nwo file yɛyɛ yɛ nwo ekuku. Na yɛahola yɛaho yɛabie amaa yɛ. Ɔti yɛwɔ Ezinlibo kɛ ɛnɛ nwoloma ye. Na sɛ yɛgyi ewia nu yɛyɛ dede yɛadeɛ a, ɛnee bɛdabɛ ti yɛɛ yɛgyi ke yɛlɛte a. Ɔti wɔkyɛ gyima o. Maa yɛyɛ kɔsɔɔti. Ezinlibo, bɛkɛlɛ bɛ aluma. Ezinlibo. A bɛva bɛ numbers bɛva bɛboka. Maame nee aluma me nrenya wɔ Ezinlibo la. Fa to zo. Fa to zo. Okay. Yɛ bie kpa. Okay. Bɔtɔma yɛga second lane amoti. Ɔwɔ zolɛ, yɛkɔ another lane. Maame. Nginyɛ kɛ ɔse yɛmaa ye nrɛlade na ɔva ɔ nze. Ɔbɛpɛ le nguluma ti dɛ. Masa, masa, kɛzi bɛfɛ. Die ɔ sika die. Wɔ duma die. Wɔhɛlɛ. Sika mɔɔ bie ɔkpalɛ. Bɛzonle. Maa ye bie kɔlɛ. Okay. Sweetie, wɔangɛlɛ ɔ duma. Ee, wɔhɛlɛ. Okay. Meda sonla ko biala ase. Bɛ diema Musuale, anzɛɛ Queen Elizabeth yɛɛ bɛde ɔ ne la. Na mebazɛlɛ wɔ kɛ ɛ sa fema zo, bɛhɛlɛ subscribe wɔ kɛ, anrɛɛ bɔ zo. Ɛbɔ zo a, dɔne nretee bie ɔdaye ɔbara, anrɛɛ bɔ zo. Ɛbɔ zo a, mekɛ biala, debie biala mɔɔ mekɛyɛ la, ɛ sa baha ye na wɔanlea. Na anrɛɛ eza like na share maa me. Nyamenle yila sonla ko biala wɔ ɛleka biala mɔɔ ɔwɔ la.